Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ifuli falukha ita zui moroi ba studio mini Helemoyo Ministry, ba ma'owai ndra ama ira ina, salam holistik. Ba ginötö andre edöna ita ba wamadu-madunö taroma li Lowalangi, si tobali börö huhuo dania ba Minggu tanggal 26 mbaŵa si 6 2022, ba fatua lö tabaso ba tafondrondrongo daroma li, da tahalö khöda wa'ahono dödö mangandrö ita. He Tua Yesu, ma'andrö Ya'ugö zi lö tebulö, mamahowu'ö ya'aga. Töra-töra, mame'e khöma fa'aboto ba dödö si oroi daroma limö andre, irege ma'ila mafalua ia ba wa'aurima si aroma'ö. Bokai dödöma Eheha Ni'amoni'ö, fahaö ndra'aga, yaduhu. Taroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Ruti, faza 1 ngawua 7 irugi 17, imane taroma li Lowalangi. Ba iröi mbanua andrö, ba zi so so ia mege, ba fao khönia numönönia andrö si dombua, ba me ba lala so ira, ba mangawuli ba danö mado Yuda, ba imane Na'emi khö numönönia andrö si dombua. Mi'ae mifuli ami, sökhi na faoma mangawuli ami yomo khö ninami. Ya musulöni khömi Yehowa wa'omasimi zi mate andrö, ba fa'omasimi ndra'odo. Na mitema da'ö khö Yehowa, ba lö zi lö misöndra zahono ami, yomo khö ndra matuami dania, darua ami, ba fa'agobawa ia khöra. Ba mege'ege sibai ira, ba lamane khönia, "Fao sa'ae ndra'aga khöu ba niwamö andrö." Ba imane Na'emi, "Mifuli ami, onogu. Hadia wa fao ami khögu? Hadia, so na nono matua ba dalugu, fo'omomi dania? Mifuli ami, ya'ami onogu, mi'ae'e. Satua sa'ae ndra'odo. Tebai sa'ae möido nihalö. Ba na omane dödögu ena'ö, so na dötönafögu. Ba na bongi andre, falukhado ndra matua, ba na mo'onodo ono matua, ena'ö, ba hadia mibase'ö irege ebua da'ö? Hadia nitaha manö ami, lö möi nihalö? Böi, ya'ami iraonogu. Abu sibai sa dödögu ami. Ya'odo sa, ba no si göna tanga Yehowa." Ba ifuli mege'ege sibai ira, ba Orafa, ba fa'agobawa khö ninania, ba Ruti andrö ba i'olembai ia. Ba imane Na'emi, "Me no ifuli ia kala'edomö ba niwara ba khö lowalangira, ba fuli'ö göi, o'ö gala'edomö." Ba imane Ruti, "Böi forege khögu. Uröi ndra'ugö, fa ufulido lö faodo khöu. Ba zi möi ndra'ugö sa, ba da'ö möi ndra'o göi. Ha ba zi so'ö, ba da'ö göi sodo. Iwau niwagu, ba Lowalangiu Lowalangigu. Ba zi mate ndra'ugö, ba da'ö göi matedo, ba ba da'ö ndra muko'o ndra'odo. Ya mulau khögu nilau dödönia Yehowa. Ha fa'amate zamabali ya'ita." Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, ifuli falukha ita ba channel YouTube Helemoyo Ministry. Ba fatua lö tatohugö ba wamondrondrongo taroma li andre, ba ena'ö ta'ila na so zi bohou nifa'emama moroi ba Helemoyo Ministry, Andrö matötöna khöra ama ira ina, da tahöndrögö tombol subscribe. Ba si manö göi wa tabagigö misa ba nawöda, ena'ö oya zamondrongo taroma li Lowalangi andre. Ya mutolo ita Lowalangi. Salam holistik. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu, ba Minggu 26 mbaŵa si 6 2022 andre, ba no halöŵö manö Lowalangi si samösa tölu, Trinitatis, da'ö manö nifadunö-dunöda, si tobali börö huhuo. Ba minggu andre, ba si tobali nifatunöda ya'ia da'ö Ruti ba Na'emi. Asese sibai tarongo daroma li andre, töra-töra na lafotu nono nihalö. Ba labe'e sibai duma-duma Ruti andre, wa lö faröi ia khö ninania sanöwu ya'ia. Heŵa'ae no mate wo'omonia, ba heŵa'ae ba wa'alumana, ba ba wa'atosasa so ninania sanöwu ya'ia. Ama ina ba talifusö, ena'ö aboto sibai ba dödöda daroma li andre, ba moguna tahaogö ba wombaso, i'oroi ngawua si sara moroi yaŵa. Ba da'ö aboto ba dödöda dania, haniha Na'emi andre, ba he göi haniha numönönia andre si darua. Darua numönönia sotöi Orafa ba Ruti. Na tahaogö ta'osisi'ö, ira ama ira ina, ba aboto ba dödöda wa fo'omo Na'emi andre töinia Elimelekhi. Ya'ira andre ba no laröi danö mbanua, ma danö zatua, fao ndraononia si darua, töi ndraononia si darua andre Maloni ba Khilioni. Ya'ira andre banua mado Geferai, banua Mbetilekhema, moroi ba mado Yuda. Möi ira mukoli ba mbanua Moabi. Tola ta'ila da'ö dania ba ngawua si dua moroi yaŵa. Hana wa laröi danö mbanua, ira ama ira ina? Ba daroma li andre aboto ba dödöda me inötö zanguhuku atau pada masa hakim-hakim, fatua nasa lö nifili razo ba ndraono Gizera'eli, ba alua wa'alumana ba fa'atosasa ba ndraono Gizera'eli. Memang si tobali anofulada hana wa tola alua zi manö. Mege me ikaoni Gaberahamo So'aya, ba si manö göi me aheta ira moroi ba danö Misirai, ba ha iŵa'ö, "Ufatenge ami ba danö safönu susu ba wewani." Ba hiza hadia zalua? Alua khöra wa'alumana, alua wa'atosasa. Na tahaogö tafaigi da'ö ira ama ira ina, ba aboto ba dödöda ba daroma li Lowalangi ba gamabula si föföna andre, iraono Gizera'eli. Na lö faröi ira khö Lowalangi, ba ifahowu'ö ira Lowalangi. Ba na ibörögö faröi ira, ba si manö göi wa iröi ira howu-howu Lowalangi. Da'ö zalua ba ginötö zanguhuku andre, faröi ma'ifu ndraono Gizera'eli. Irege fa'atosasa zalua khöra ba saki ira wangalui ba lazo. Elimelekhi ba fongambatönia larongo wa ba mbanua Moabi, sökhi wangahalö ba da'ö. Baga ekonomi, mowua zinanö. Irege lamane tödöra, "Taröi danö zatua. Möi ita ba da'ö ba wangalui soguna ba danö zotanö. Möi mukoli, möi mangarato." Ira ama ina, me no larugi danö Moabi, ba hadia zalua? Fo'omo Na'emi, Elimelekhi, mate. Hatö Na'emi ba darua nononia matua. Toröi ira ba danö Moabi. Ba hadia nifalua Na'emi? Ifahowu'ö ia Lowalangi. Irege tola ifangowalu ndraononia. Hiza wa'ebua dödö Lowalangi khö lakha mbanua sotöi Na'emi. Ifangowalu ndraononia si darua, da'ö dania numönönia Orafa ba Ruti, da'ö döi numönönia. Ira ama ina ba talifusö, ba wama'anögu börö huhuo andre, ba ubaso mbuku, ba ufahela, so dombua mbua wangera-ngera, ba zura Ruti andre. So zanguma'ö, wa si göna angelifitö wongambatö Gelimelekhi andre. Hana? Börö me möi ia ba mbanua bö'ö, ba mbanua si tenga sangata'ufi Yehowa. Börö me iröi Mbetilekhema, möi ia ba danö Moabi, banua si lö aboto ba dödö haniha Yehowa andrö, si lö mangi'ila Lowalangi ndraono Gizera'eli andre. Pendapat da'e, la'odane-dane ba zalua me Elimelekhi mate, ba si manö göi dania iraononia si darua andre mate, börö me mangowalu ira ba niha baero. Irege tobali lakha mbanua Na'emi, si manö göi Orafa, ba si manö göi Ruti. Sambua pendapat da'ö. Hiza so göi mbua wangera-ngera tanö bö'önia. Ubaso sambua mbuku nisura Wismoady Wahono, töi mbuku da'ö Di Sini Kutemukan. I'ombakha'ö ba da'ö wa sura Ruti andre, sindruhunia tesura ia, ba wame'e fa'aboto ba dödö ba ndraono Gizera'eli. Hana? Me iraono Gizera'eli töra-töra niha Yahudi, sangat-sangat fanatik sekali. Lö omasi ira fariawö ba niha bö'ö. Lö omasi ira falukha ba niha bö'ö ba soi bö'ö. Hana? Börö me la'anggap ya'ira andre iraono Gizera'eli asli, sangata'ufi Lowalangi. Irege lö fariawö ira ba niha tanö bö'ö. Tetapi hadia zalua, ba zura Ruti andre, ifasugi ba dödöra imane, "He ya'ami niha Yahudi, böi miŵa'ö tödömi wa lö khaikhaimi ba niha bö'ö." Hana na ta'osio dania ba zura Ruti andre, aboto ba dödöda wa Ruti ira alawe moroi ba banua Moabi. Hadia zalua dania me mangawuli ira ba danö Yuda, mangowalu ia khö Mboasi. Mboasi ihalö Ruti ba nga'ötönia dania, ba da'ö tumbu Razo Dawido. Ba nga'ötö Mboasi dania faoma Ruti, ba da'ö tumbu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Artinya mau iingatkan mangawuli wa, böi miduhö dödömi. Böi ha ya'ami manö mi'angeragö. Tapi baga na fariawö göi ba soi bö'ö. Börö me ira tuami mege moroi yaŵa adalah moroi ba nga'ötö Mboasi ba Ruti. Ruti niha Moabi. Ta'ila dania ira ama ira ina hewisa irugi manö ba ginötö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Niha Yahudi lö omasi fariawö ba soi bö'ö. Ba hiza hadia nifalua Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, tatörö tödö me möi ia, me falukha khönia ndra alawe Zamaria. Irege tokea ndra alawe Zamaria da'ö me iŵa'ö khönia Tuada Yesu, "Be'e khögu nidanö." Alukha alua ba wa'aurinia niha Yahudi, falukha ia ba fahede ia ba ndrawa Zamaria. Dan oya sibai khö nibe'e Tuada Yesu, si tobali famaha'ö hewisa ndrawa Zamaria. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Na ya'o samösa, ba fao dödögu ba mbua wangerangera Wismuadi Wahono andre. Wa sura Ruti andre, ba wolaŵa fangerangera niha Yahudi, wa lö omasi ira fariawö ba niha bö'ö. No fahagö mege wa? Hewisa Tuada Yesu Keriso. Lö alawö ia. Fariawö, i'andrö nia nidanö. Ba ndra alawe sebua horö. Soi bö'ö si lö mangata'ufi Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, ba daroma li si no tabaso andre, ba si tobali tuhonia molo'ö zi no tesura ba perikopen gereja ONKP, ba si manö göi gereja-gereja anggota Lutheran World Federation, LWF, ya'ia da'ö. Tuho, solo'ö So'aya si lö faröi. So dua zinangea mufatunö, ba daroma li andre, sara, solo'ö So'aya si lö faröi sara, halö gangetula. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ba wanöröda töröŵa wa'aurida ba gulidanö andre, asese so ita ba wabaliŵa lala. Berada di persimpangan. Abu dödöda ba wamili lala nitöröda. Hewa'ae si manö, ba si lö tola lö'ö, tahalö gangetula hezo lala tatörö. Hadia lala ba gabera, ma lala ba gambölö. Ba zalua ba wongambatö Na'emi, ba duhu no fondrege wa'afökhö ira ama ira ina. Laröi danö mbanua mege börö lofo si göna mbanua Betilehema. Andrö wa lasaŵa danö Moabi. Mate wo'omonia. Lö aboto ba dödöda hadia börö. Ba hewa'ae si manö, ba no ifofa'abölö Na'emi Lowalangi, irege tola ifangowalu nononia matua, furi wa'amate wo'omonia. Me 10 fakhe so ira ba mbanua Moabi, ba hiza samuza ma'ökhö ba alua wa'abu dödö sabölöbölö zui ba wa'auri Na'emi. Hadia da'ö ira ama ira ina. Iraononia si darua, lö ta'ila hadia mbörö lö ifatunö ba daroma li andre. Mate. Irege hatö ya'ia ba darua numönönia zi toröi. Ba wa'abu dödö sabölöbölö andrö, ba iŵa'ö tödönia Na'emi, wa no tanga Yehowa zalua khönia. Wa no tanga Yehowa zi göna khönia. Tola ta'ila na tabaso ba ngawua si 13 da'ö ira ama ira ina. Hadia nilau la kha mbanua si lö ira matua? Ba da'e aboto ba dödöda, hewisa wa'abu dödö Na'emi, hewisa wa'ide'ide dödönia. Hewa'ae si manö ba oroma khöda wa, Na'emi ba umönönia si darua andre, ha sara dödö. Lö fa'udu'udu. Ba wa'orudura ba no ifahaö ndra umönönia andrö ba wa'aboto ba dödö khö Yehowa, Lowalangi ndraono Gizera'eli. Na'emi andrö ba no ibali'ö iraononia numönönia. Aboto ba dödöda, wehedenia na ikaoni ba daroma li no mege iŵa'ö da'ö, ya'ami ira onogu. Onogu, jadi no ibali'ö ononia. Ira umönönia si darua göi andrö, ba no la'osatuagö Na'emi. Ira ama ina, hadia wa tola alua khöra ba ha sara dödö andrö? Si tobali kunci ba da'e ya'ia da'ö Na'emi. Ba wa'auri ba wongambatö Na'emi lö i'olohesi ba nikhoi dödönia samösa hadia rencana-rencana ba keluarga. Ba da'e ta'ila wa ya'ia andre ba itehegö göi ba numönönia ba wangai angetula. Ya'ia me irongo wa no ifuli ihakhösi tödö Lowalangi mbanuania ba Mbetilehema. No ifuli ibe'e khöra mbalazo, ta'ila ba ngawua si önö da'ö. Ba ya'ia omasi ia mangawuli ba mbanuara. Ba hiza me aboto ba dödönia, wa lö sa'ae si tobali khai-khaira numönönia. Hana? Börö me no mate wo'omora. Ba töra-töra me ira umönönia andre, banua Moabi ira. Andrö wa iŵa'ö ba ndra umönönia andrö ena'ö lafuli ira khö zatuara. Ba mböröta, na tabaso, he Orafa ba si manö göi Ruti, lö omasi ira fabali. Omasi ira fao-fao manö khö Na'emi, ba ngawua si fulu da'ö tola ta'ila. Ba hiza me ihaogö itutunö khöra Na'emi, wa lö si tobali tötönaföra khö Na'emi. Ba da'e ibörögö mangiwa dödö Orafa. Ihalö gangetula, fa'agobawa ia khö ninania. Eluahania fabali. Mangawuli ia khö namania, khö zatuania. Ba si manö göi wa ifuli ia khö Lowalanginia. Orafa mege me so ia khö Na'emi, no aboto ba dödönia Lowalangi si duhu. Lowalangi ndraono Gizera'eli. Ba hiza, mangawuli ia furi, ifuli ia ba Lowalanginia mege. Ba ngawua si felelima da'ö ta'ila da'e. Ba fabö'ö gangetula nihalö Ruti ira ama ira ina. Heŵa'ae no i'ombakha'ö Na'emi hadia zalua wa lö sa'ae tötönaföra khönia, ba hiza me no aboto ba dödönia wa'omasi Na'emi, wa no tobali ina ia ba khöra umönönia, me no irasoi wa'omasi si duhu moroi khö Na'emi, ba töra-töra me no aboto ba dödönia haniha Lowalangi ndraono Gizera'eli andrö, ihalö gangetula ira ama ira ina wa fao ia khö Na'emi. Ba Lowalangi Na'emi andrö ba no Lowalanginia. Lö ifuli ia ba Lowalanginia nisunonia mege ba mböröta. Me no aboto ba dödönia haniha Lowalangi si duhu andrö. Ha iŵa'ö khö Na'emi. Iwau niwagu, ba Lowalangiu, Lowalangigu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, hezo aboto ba dödö niha Keriso andrö. Hezo aboto ba dödö niha sato niha si lö mangi'ila Keriso andrö. Ya'ia ba wa'aurida ita samati andre. Imane Faulo, wa ya'ita andre ba no sura Keriso nibaso-baso niha. Ba wa'auri zamati andre ba da'ö oroma haniha ba hadia nifatinia. Faya na iŵa'ö samati niha, mamati ia, ba lö oroma ba mbua-buania wa samati ia. Fehedenia tenga fehede zamati, lö fa'omasi, lö fa'ahakhö dödö ba nahu. Tatu manö, ira ama ira ina, moroi-moroi yomo sakali. Ba da'ö oroma mbua-bua zamati. Oroma ba wa'auri zatua ba wangomasi'önia iraononia. Ba töra-töra göi, hewisa zatua wangomasi'önia umönönia. Na fa'udu-udu ira nina numönö, moguna so wamalalini era-era. Ira ama ira ina, ya'ita andre mohalöŵö ita ba wolohe niha khö Keriso. Ba si oföna nia tabörötaigö ua moroi yomo ba wongambatö'öda tenga ba danö bö'ö. Da'ö zalua ba wa'auri Na'emi. Heŵa'ae Orafa ihalö gangetula mangawuli ia khö Lowalanginia. Ba hiza sa'atö Ruti lö iröi Na'emi. Lö iröi Lowalangi si no aboto ba dödönia. Heŵa'ae famakao zalua, heŵa'ae fa'atosasa zalua. Bahkan sindruhunia ba wangawuli Na'emi ba mbanuania, no hauga wulu fakhe mege no laröi. Tatu manö, lö hadöi sa'ae khöra tanö ondröita ba mbanua. Ba ta'ila dania hadia zalua miföna. Hatö sangandrö fa'ahakhö dödö ira si fao ba wanga'i-nga'i bua zinanö me mamasi. Jadi sebenarnya tidak jelas mangawuli ira ba mbanua, tidak jelas kehidupanra. Ba hiza sa'atö Ruti, me faduhu dödönia no i'ila ba wa'auri Na'emi hewisa wamati Na'emi andrö, andrö wa lö iröi Na'emi. Iŵa'ö niŵa'ögu, Lowalangiu, Lowalangigu. Dua, olembai böi faröi. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, angetula si no tahalö ba wangolowalangigö Keriso andrö, ba no angetula si duhu da'ö. Si mane Ruti, me no ihalö gangetula wa ibali'ö Lowalanginia Lowalangi ndraono Gizera'eli andrö, ba i'oigö dödönia ba wangomasi'ö Lowalangi. Lö faröi ia ba wangomasi'ö Na'emi. Na tabaso ba ngawua si 14, Orafa ba fa'agobawa ia khö Na'emi. Fabali ira tenga si fa'udu. Ba hiza Ruti, ba no i'olembai Na'emi, eluahania lö iröi. Heŵa'ae no irasoi zafökhö ba wefaora Na'emi. Mate wo'omonia. Ba si manö göi wa lö sa'ae sinangea nitötönania ma nibalobaloinia khö Na'emi. Lö sa'ae ono matua khö Na'emi zi tobali sanohugö ba we'amöi fo'omonia. Ba si manö ba wangawulira ba danö Yuda, tanö salukhö möi ia. Ba no si lö irai i'ila, ma si no ngafulu fakhe no laröi ira Na'emi. Ba hiza, lö tobali famangiwa wamatinia. Lö iröi Yehowa andrö, ihalö gangetula wa Lowalanginia, Lowalangi Na'emi andrö. Ya'ia Yehowa andrö, Lowalangi Gaberahamo, Lowalangi Giza'aki, ba Lowalangi Yakobo. Lowalangi nisunoda göi irugi ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Yesu Keriso si no mangomasi'ö ya'ita. Ba lö si tola mamabali ita moroi ba wa'omasi Keriso andrö. Ira ama ira ina, ta'omasi'ö Keriso tenga ena'ö i'omasi'ö ita. Ta'omasi'ö Keriso tenga ena'ö ebua gokhötada. Hiza ida'a zinangea ba si lö tola lö aboto ba dödöda, wa no oföna i'omasi'ö ita Keriso. Ba irugi ia da'e lö tebulö wa'omasi Keriso andrö. Andrö wa lö si tola mamabali ya'ita ba wa'omasi Keriso andrö. He fa'afökhö, he fa'amate, he fa'atosasa, tak ada satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniayakah, penderitaankah? Tak satu pun, tak satu pun. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö Tua Yesu. Daroma limö si tobali fangaro wamatima. Ruti ba no ihalö gangetula. Wa Lowalanginia Lowalangi Na'emi andrö. Lowalangi Gaberahamo, Iza'aki ba Yakobo. Ba no öfahowu'ö ia, irege dania na ma'osisi'ö ba ba nga'ötönia tefatumbu'ö Razo Dawido. Ba ba nga'ötönia tefatumbu'ö Yesu Keriso. Saohagölö Yesu, ya'e ndra'aga. Aro'ö dödöma göi ba wamati, ena'ö böi faröi ndra'aga ba khöu. Lö si tola mamabali ya'aga. He famakao, he fökhö, ba lö si tola mamabali ya'aga ba wa'omasi Keriso andrö. Saohagölö Tua Yesu, yaduhu. Ya mutolo ita So'aya Yesu Keriso. Salam holistik.